Deplasman nimero 18, trwa rezon. Donk, seki nou ena zordi, se pou propoz lepep enn alternativ. Si zot anvi ena sa plan de prosperite nasional ki anlign avek Lagenda 2063 la, zot ena leswa, swa fer li aster la, ou met li dan 5 an, kan Liberté Sans Frontières fini sem tou seki la pou li seme au fur et à mesure. Me sinpleman, an konesans ki nou la avek le proze deza prepare, nou pou explike se kwa le plan de prosperite nasional, se ki pou ale. Donk, deziem soz, se pou invit bann lider politik pou ale zot avek sa plan de prosperite nasional la, zisteman pou donn Moris so sans, donn enn nouvo sosiete a la nasion. E trwaziemman, pou averti bann adverser politik, si zot pa avek nou, si zot kont nou, e si zot kont nou, nou pou defann nou drwa, parski nou ti la depi avan, nou la aster la e nou pou la ankor touletan. Donk, le plan prosperite nasional, se kwa? Se enn loportinite a tou lefami d'être inclus dans la Constitution, retrouv zot, non selman o nivo finansie, me osi o nivo sosial. Parski seki arive dan Moris, avek le problem, sitiasion de kas kominal, et cetera, nou trouv nou dan sakenn so ti karet, dezorme nou diskrimine enn komin. Moris pa mizer. Le pli gran mesaz ki mo ti pas la, New York, se ki li pa kor nou, nou diskrimine. E si bizin eliminn diskriminasion, nou la pou eliminn diskriminasion dan so manier ki nou bizin ete. Nou pou propoz enn plan prosperite individiel, setadir si la personn santi li anvi vinn mizisien, nou pou donn li la fasilite, e se le devwar de, nou devwar antan ki serviter d'enn pep, ki pou kapav met sa an plas. Si dimoun la anvi devenn premie minis, nou kapav explik li larout a fer. Li sel, biensir, bann valer konstitisionel ki nou fini rekonsilie e ki nou kapav koumans avek sa. E osi, si nou bizin familial osi, seki nou anvi, nou bien mwa reve, e avek seki nou pe propoze kom plan nasional, se zisteman donn sa nouvo lespwar. Enn ninport ki et imin, ki li ete, ki li isi, ki li Rodrig, ki li Agalega, li ena drwa kone so leritaz, ki ete sa, ki pa zis later, ki pa zis lamer, me li ena enn mond, e la, li kapav repran an me limem. E non pa lezot dimoun vinn dominn lor li, vinn anbet li, vinn fer li krwar ki li seki li pa ete, alor ki li ena tou so sans devan li, e se sa nou travay ki nou pou fer avek LSF. Donk, sur ce,